Ini sini banyak orang top sport, top, top ya. Orang top, eh? Orang top dari Amerika, dari Cina, semua di sini. Oh, dong TC ya, TC. Dong belum tahu. Nanti kalau dorang tanya ke orang top sport juga, mau misalnya, "Yo, top, top." Iya. Orang top sport omong kosong. Bilang gitu saja. Asli, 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 asli. Iya, toh? Top sport tuh, top sport. Top sport apa? Omong kosong. Selalu ku jaga engkau. Bapak Ibu yang duduk bisa berdiri kah? Bisa berdiri yang duduk. Oh Maluku. Put your hands up, bro. Dia pun suasananya su mantap betul. Ini besok siang-siang kalo ada biar bagus bisa jalan di sini semua. Sini ada sunyi sedikit, ada diam. Apa ini lebih bagus? Betul toh? Iya. Bisa bikin lagu banyak. Dalam bagaimana dulu? Terus ambil yang besar-besar. Beli ada kiri. Nanti baru ambil barang dari belakang. Nanti yang barang besar-besar, ambil yang barang kecil-kecil dulu. Yo. Itu deh, Om Igor, cari, bukan orang mau kerja. Apa? Itu deh, Om Igor. Itu deh, Om Igor. Oke. Kau selalu ku bangga, selalu ku cinta, Maluku Halo. Halo. Maluku. Iya, tepuk tangan buat kita semua malam ini. Yang tidur, ada kamar juga di sini. Halo. Sini semua. I explain lah, oke? I will explain everything. Beta buka. Ah, ya, pas ini. Ah, pas. Itu, sini, itu. Itu. Ini? Ini? Buka dulu, ujung sana, kalau ada sana. Sampai mau ini, kan? Itu yang kecil, itu. Itu kan bisa. Ya sudah, sabar. Sapa di sapa sini? Oh, itu sana dia lah. Ada dua. Oke, Chris. Bentar, ya. Sini katong dua di sini, anjing. Hari ini katong dua satu kamar. Jangan takut, aku akan menjagamu. Mana? Eh? Oh, itu di sini. Paling enak, eh. Ini tampil di sini paling enak, eh. Pas ikam buang akang di sana, warna kering, ke buang rokok, tabakar, eh. Terus lihat dong buang akang di sini, kita di sini. Siap. Ada dapur. Ini dia main top sport. Dia, oke. Dia seng tau berapa lama dia no di sini. I'm sorry, but some of them speak English. Yeah, it's okay. Don't worry about it. Yeah, yeah, yeah. We already told them to be quiet and, Don't worry about that. Don't worry about it. Je moet wel even tegen hem zeggen dat hun nou even de eerste paar dagen zitten met jetlag met een 8 uur verschil, hè? Ja. Je hebt, je hebt kans dat ze al een uur of Yeah, they probably have a jet lag. So, ah, yeah, yeah, yeah. It's okay, don't worry about it. I mean, once I go sleep, I just sleep. Okay, okay. So don't worry about it. Terus di ada kamar mandi di sini? Ya, kamar mandi. Ada dua, dua kamar mandi. Kamar mandi di sini ada dua. Eh? Ya. Oke, dua kamar mandi. Total ada tujuh kamar tidur di sini. Ampat JP, tapi dia yang lain kali seng, ya. Karena ada kakus. Di sini juga ada kakus. Siap. Oke. Di sini tadi apa? Om Frankie sama Tante Angela kalau minuman. Iya, itu berarti. Kulkas, ya. Ya. Kalo mo isi minuman dingin, isi akang di sini. Oke. Ini, ini dia Oke. Oh, itu JP punya sendiri? Ini JP punya, ya. Oke. Oke. Terus nanti sebentar beta juga. Dan ada di, siapa tidur di kamar sendiri tuh? Pilih. Ada, beta ada taruh karung beras. Terus nanti kalau malam-malam, dorang mau makan, ini akang. Kerjanya bagaimana tuh? Isi akang, makanan, ini start. 2 menit nasi su panas. Jangan lebih dari 2 menit. Bum, bum, bum. Ma, ingat ya, jangan isi full ya, plastik tuh ya. Ambil full. Ya, semua bisa ambil koper-koper, kalau di kamar sekali. Ya, let's go. Taruh sini dulu, taruh sini, taruh sini dulu. Ah, malas. Musti batul-batul. Yo. Oke, teman-teman dan tamang-tamang. Guys, katong sekarang ada di Jerman, di rumahnya Om Frankie dan Tante Angela. Ah, ini sudah jam 6 sore. Sebentar lagi Om Frankie dan Tante Angela akan jamu katong untuk makan malam di sini. Dan saksikan terus menunya apa. Mantap. Oke, Bos. Hah? Bagaimana sih? Oke. Kebiri mau ngomong. Oke. Willy, Willy, buka. Sing ada? Sing ada? Enak, enak, enak. Nggak oke ya. Sedap. Mau air? Mau cola? Mau apa? Ini mau air. Enak, enak, enak. Enak, asli enak. Cuman baru pertama tuh. Mineral, cola. Mau minum ini, Jo? Jang seng minum abis itu. Kalau seng bisa makan abis, kas tinggal ya. Aman. Tetap abis, Bang. Ini jangan, kalau enggak, kalau, apa, makan paksa nanti perut sakit. Saya nggak tepuk. Ya. Kabar. Kabar. Tetap harus kabar. Es krim. Jerman. Jerman. Ini di Jerman. Ini Jerman. Ah, itu mah. Wah, itu terbaik sih. Spesial sih. Nice one. Mau apa? Semua bilang kecil-kecil, ya. Padahal tadi tuh si bilang beta pung di loyang tuh. Beta tahu loyang itu. Baskom. Ini, sudah, sudah, beta, beta. Bung, bagaimana, Bung, rasanya, Bung? Enak banget. Enak banget. Kayak dia kayak Kayak apa? Yang Subscribers. Yang Subscribers. Coba dulu, Bung. Bahasa Thailand bilang apa? Sek lak lak lah. Lak lak. Wih, kita semua lak lak. Ah, minta yang cuma minta. Kalau itu kayak Donald Duck. Atau makan es krim Jerman nih? Makan es krim di Jerman. Ah. Baik. Bagaimana, bagaimana, bagaimana? Tapi sebenarnya dong pung daya tangkapnya bukan di situ, dong daya tangkapnya sih ke situ tuh. Jadi ya gitu. Jadi ada bicara tuh udah di dunia lain begitu. Sebenarnya tuh katong pembahasannya tuh bukan di situ. Tapi ada dong ya standar pemikirannya di bawah. Cuma segitu, eh. Iya, iya. Kita bangga dengan Ale, bro. Nasib bodoh. Nasib bodoh. Ini kata nenek kayak puncak Bogor. Bogor. Ternak. Kok kira kapal dia kan? Ternak nih. Apa yang terbang nih?